Boozhoo, Naawibiitang ndizhinikaaz, giishkimanisii ndoodem. Owe gaa-wii-dibaajimoyaan, mewinzha gii-izhise Anishinaabe gii-bimaadizid. Wedi dash i'i wedi gaa-onjiiyaan, wedi endaayaan i'i gaa-izhi-daayaan i'ing zaaga'iganing, wedi bezhig ngii-ozhitoon waakaa'igan. Ngii-izhiwinaag dash a'aag noozhisag. E-ani-dibikak dash ndibaajimotawaag e-noondawangwaa ma'iinganag e-debwewe'idiwaad. Mii dash ndinaajimotawaag: Gigikendaan na mewinzha jibwaa-dagoshing wemitigoozhi, a'aag ogowe gaa-debwewe'idiwaad ma'iinganag ogii-wiiji-daamaawaa' Anishinaabe'. Mii dash i'i gaa-izhichigewaad iko igi a'aag ma'iinganag, ngoji e-inaamo'aawaad awiya' e-bi-izhaanid imaa gaa-izhi-daawaad ini Anishinaabe'. Mii dash ge gaa-izhichigewaad ge gii-ani-gisinaanig e-gashkitoosigwaa gegoo ji-izhichigewaad Anishinaabeg. Mii iko gaa-izhi-maamawiitaawaad igi a'aag ma'iinganag e-andone'waawaad mooso'. Mii dash iko gaa-izhi-biijinizha'waawaad imaa gaa-izhi-ayaanid ini Anishinaabe'. E-biidwewidaminid dash ini ma'iingana' gaa-izhi-ozhiitaawaad igi Anishinaabeg. Mii dash e-madaabiinizha'igewaad igi a'aag ma'iinganag, mii imaa gaa-izhi-nisaawaad ini mooso' igi Anishinaabeg. Weweni e-naanaagaji'aawaad ini odanishinaabemiwaa'. Mii dash gaa-ani-izhiseg i'i gii-bi-giiwanishing awedi wemitigoozhi, omaa degoj gii-izhi-agwaasenig ojiimaan. Ogii-biinaawaa' animoshisha' gaa-izhinikaazonid, ini gaa-agaashiinzhinid. Mii dash ini gaa-ani-izhi-odaapinaawaad gewiinawaa igi Anishinaabeg ini animosha', animoshisha' maawiin. Mii dash i'i gaa-izhi-biinaawaad gaa-izhi-daawaad. I'i dash imaa igi ma'iinganag ogii-nishkenimaawaa' ini animosha'. Mii dash e-ani-napaajikamigiziwaad igi animoshishag. Mii gaa-ani-izhi-nisaawaad igi a'aag ma'iinganag igi animoshisha'. Mii dash gaa-izhi-nishkaadiziwaad Anishinaabeg, ngoji ogii-izhinizha'waawaa' ini ma'iingana' ngoji ji-izhaanid, degoj e-wii-gichi-inenimaawaad ini animosha'. Mii dash i'i noongom wenji-ayaawaad imaa gii-izhaayang ishkoniganing gaa-michi-wanibatoowaad animoshishag. Ningoding idash bi-izhiseg, wenji-dagoshinowaad igi ma'iinganag e-bi-giimooji-mamibinaawaad bezhig maagizhaa ge niizhin, giyaabi e-maamikawiwaad. Gaawiin wiikaa waniikesiiwag igi awesiiyag aaniin gaa-izhisewaad, anishinaa wiinawaa ogii-wiiji-daamaawaa' Anishinaabe'. Mii dash owe dibaajimowin gaa-dazhi-dibaajimotawagwaa a'aag noozhisag. Mii dash i'i e-ani-dibikak, e-gawishimoyaang. Eshkam iko ninoondawaag, ngii-ani-zaaga'am e-gawishimowaad a'aag noozhisag. Nibizindawaag dash e-madwe-debwewe'idiwaad wedi waasa ishpaakwaang. Ngoopaadenimaag dash e-maamikawiyaan owe gaa-dibaajimoyaan. Mii dash ngii-ani-nibaamin. Mii dash omaa amanj 2-diba'iganeyaag maagizhaa ge 3, gaa-dayaag omaa odaanaang omaa waakaa'iganing wenji-gichi-debwewe'idiwaad ma'iinganag. Zhemaag igo niwanishkaabaniw. Igi noozhisag niwii-gagwe-wanishkaa'aag. Mii dash i'i e-izhibatooyaan imaa ishkwaandeming. Nibaakibinaan ishkwaandem, mii e-inaabiyaan imaa odaanaang. Mii dash onjigaabawi imaa mooz, imaa, mii go omaa gaa-izhi-daayaan imaa. Mii dash imaa odaanaang gaa-noogibani'owaad a'aag ma'iinganag e-bi-ayaawaad imaa. Mii dash gaawiin ngii-maamikawisii owe gaa-gii-izhi-dibaajimoyaan, ngoji ngii-inaamo'aag igi ma'iinganag, e-gichi-baabiibaagimagwaa ngoji ji-izhaawaad. Mii dash gaa-michi-boonwewidamowaad, bane maajiibatoowag. Aanjigo dash gii-niibawi awe mooz. Mii go iniwe gaa-gii-inaajimoyaan e-gii-izhichigewaad mewinzha. Mii gaa-bi-izhichigewaad i'i gaa-gii-dibikak. Mii dash imaa gaa-niibawid awe mooz, gaawiin dash gegoon ngii-doodawaasii. Bane dash ge ani-maajiiwose, bane wedi jiigew animibatoo. Mii dash ngii-andaa-giiwe-nibaamin. Gii-biidaabang idash ndoonji-noondawaag wedi e-madwe-zasaakwewaad gii-waaninigamaag. Mii wedi gaa-ani-izhi-gaachidinaawaad ini moozoon e-wii-amwaawaad. Mii dash igi noozhisag gaa-izhi-goshkoziwaad gewiinawaa e-bizindawaawaad. Mii dash wenji-gichi-maanendang awedi noozhis gaa-gii-izhi-dibaajimoyaan, e-wii-gagwe-ashamigoyang awedi mooz gaa-gii-biinaawaad. E-gii-waniikesigwaa. Mii giyaabi ezhichigewaad. Anishinaa wiinawaa gikendamoog gegoo, gaawiin gegoo waniikesiiwag. Mii dash gegiinawind ji-izhi-ganawaabandamang gibimaadiziwininaan. Gaa-gii-izhi-gikino'amaagooyang, gaa-gii-izhi-miininang Gizhe-manidoo ji-izhi-bimaadiziyang, ji-waniikesiwang gegiinawind gaa-gii-izhi-gikino'amaagoowiziyang, daabishkoo gewiinawaa ma'iinganag gaa-gii-izhi-gikino'amawindwaa. Nashke dash ningoding gii-babaa-ayaayeg noongom igo, ngoji gii-gibichiiyeg maagizhaa ge gii-wii-nibaayeg jiigew gii-dibikak, gaa-madwe-debwewe'idiwaad iko, e-goopaadendamowaad wiinawaa omaa e-wii-bi-ayaawaad. Nashke dash wemitigoozhi gaa-gii-izhichiged, ngoji gaa-gii-biinaad ini animoshisha', ji-bakaan-izhiseg owe noongom. Gegoo go gaa-gii-onji-izhichiged awedi Gizhe-manidoo e-zhaweniminang ji-onji-naanaagaji'igoyang. Giyaabi dash aya wemitigoozhish gaa-gii-gibisimaad ini animosha'. Mii dash owe gaa-onji-dibaajimoyaan, ji-waniikesiwan bakaan bi-onji-ayaayang. Daabishkoo gii-dibaajimod ikwezens noongom gakina gegoo gii-bi-izhiseg. Mii giinawind omaa wenjiiyang. Mii iwe gibimaadiziwininaan gaa-gii-miininang Gizhe-manidoo. Mii iwe minik waa-ikidoyaan. Mii iwe ndibaajimowin.